Abüdongba Tsingrangba amüi achomang nü hiba nyümong arangcheh ihsa khyang müwajüko. Akohdi ihsa lümdrümba abi khyang du anengse ko atichi amüla jünung. Ala tsü chakangkang yutsirüti apümnü nü müranü dangkhidangnang yingyaba ihsa lithro la adrong te thapcheh khüdu. Ashi azirüti nengdang dangkhidangnang jüba nyümong. Ihsa khyang hiroh-i tsatsa atsa müwajüde. Ihsa lümdrümba mütozah Tsingrangba khyang du anengse ko atichi amüla jünung. Hila chenge, turü khütoi, langnürü khütoi, kangrore ko amilang, nguchila nü akyashang ngupa, shutsala kyakhe phamülinge, Tsingrangba mübünung roko, yutsirüti apüm nenglanü, nührü künyangse khyüchore, Tsingrangba-nü, nührü akang, ala müwajüng, ako kutsap yobajüng ko ihrü yutsi dangkhidangnang lile. Chenge, ashi azirüti nengdang, turüti nengdang, anengse jüba nyümong arangcheh. Nührü turü, nü khümboki, asi surorüti ko ade liyarüti apüm künyang kyashangnü liro yale, nührü khyang ala anengse amüla jüre. Nührü mülicho-i langla chenge asi surorüti akang müliba tsüko, nührü nü khümboki, nührünü künyang longphinü, Abüdongba te, ihrü limihla, ako ihrü nyitsarüti, ala suchehsohng he ko dangkhidangnang rocho amüdhe tsü. Müyurüti, yutsirüti, hitoi sucheh künyang longphi roba tsü, nührü yutsi dangkhidangnang nüba, nührü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Hila tsuzarüti ko asi surorüti khütoi liro, nü atsa kangsoh nyalangnü, shizi roba khütoi chenge ihsa yola pümyaro, arühnü akang khakhu jücho, nü nengdang müyüp müso dangkhidangnangcho, lümlong la ko lüpcho la thsaze tsü, rocho khunü ihsa hi dashi nü roko, kang khütaba ihsanü arüh khyang anengse müjünung. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünung, ako arüh khyang anengse jünung nyümong arangcheh. Arüh tsunung müli, nü khyang taprü, arüh khyanung müli, nü khyang khyasohrü, ako ihsa khyang chikhirü, hiba amüwanung tsü tirü ko, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünü, hiba nyümong la, ihsa turü, khütoi shizinü, ihsa lithro pohki tumah tange, Sangtam limih ko mütam khütoi la, Abüdongba Jisu Khrista-nü kutsap yoba jüro, arüh nengdang, dangkhidangnang atsa khyüjünung khütang ade khenge, Abüdongba-nü, ashirüti, ko ashilarüti, alümchingrüti, apüm ala müwajüng. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, ade dinü dikehba bekhyah akhi kya nü yu khüdu nyichonung mükapde. Along müzi ayatiba, apüm nünü khyamüi bejüba, nü nengla akoh ngu amüwanung la, shizi rode, ala müya mürü, nü te akang ayong liwünung, nü yu khüdu changdanung, tase asijüng, ako ihrü nyüba müipi lasih king nangkhi khangtujüng, nü chahnü, nü yu arangcheh nyichonung nünü dhrong rükungba, sure chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ade hiba bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh khi khunü tsuzarü tsabila e, abükyünü hironung bekhyah khangtujüre. If my heart would tell a story, if my life would sing a song, if I have a testimony, if I have anything at all, no one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray, all my days are numbered on the earth, let it be known in you alone. Joy was found. Oh, my joy, my joy. Let my children tell their children. Let this be their memory. That all my treasure was in heaven, and you were everything to me. No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray and all my days are numbered on the earth, let it be known in you alone, my joy was found. I'm still in love. You're still enough for me. Still all I want. You're still my everything. I'm still in love. You're still enough for me. Still all I want. You're still my everything. No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray, all my days are numbered on the earth, let it be known in you alone, my joy was found. Khila tsara ako ayuchirüti apüm Abüdongba Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ihsa te Bible khüdu khinü hütsülanü Tsingrangba yu khüdu bekhyah khikya kyonü nyichonung müküpnung. Nengsekhi Kureba nyü arüh thüre asang lanü thüre münga. Psalms number 92, verses 13 to 15. Tsingrangba yunü hita yo lile. Abüdongba tola khümcho sing kyo, ihsa Tsingrang amübü kula zicho kyo, shinge asi sire ko lete reze ko akhing lire. Hinü Abüdongba tsü yujeba ngusohre, abi chah tu mülang mühle, alaa tsü arüh thüre müyala hita yonü lile. Shinge asi sire ko lete reze ko akhing lire. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba Bible la khode ihsanü thingrünang, shizi rode müya mürü liba akang. Ako yunü khüdu ihsanü throchehnung, ako hilanü Tsingrangba yu khüdu changdanung müküpnung. Ihsa apümnü lete theza laza du, akhunga du linyere, theza laza du linyere ta bekhyah nü mümüla. Ihsa turü jümürü khütang arüh lüpcho tsü te khingnü liroba bekhyah nyümongti mükhyare tange hütsü apüm kukhang tsibeko ko khüta khüta nge Abüdongba-nü nye khüdu thiba tsü nyümong khüdu la chenge ihsa langnürüti durüti khütoi ihsa bete jingring kehnü pümyaro chenge khütoi palu kushirüla ja biba. Ako kuthi kua athu kangkhang khonü are kyashang pümyaro. Hi Tsingrangba chahnü jiye ako Bible la khütang tsitsa yo lile. Lede theza laza lingengesü bekhyah nyümong tsünü khu tsibeko ako ihsa bekhyah la hiro chibeko. Chenge nü bekhyah la adenü lümjingko ako adela Abüdongba Jisu Khrista ronung tu ying yale. Atu ihrü bekhyah ronung zitu ihsa tsurü shümtsurü bekhyah ronung mülitanü hiba jingdang tsü ro tikehnunge ihsa tu tikehre ihsa tu shire ko ihsanü mülümnung Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Shizire ba tsü nguchilanü retire ako nguko, nguchilanü akyashang nguko, ako limih shutsa lasü adela singdong achingla mürake nyenge müko beba, shangnge müko shang beba shutsa lasü azü azünü tase müze robeko ako hütsü khunü shizi adela tase müze kangre akyashang kyonü pümre ako ihsa apümnü müthe lile. Ta chenge hiba Tsingrangba yu nengsekhi kureba anyela tu yoro hilanü yunü khüdu ihsanü khyacheh changdanyeba tsü shizi rode ala müya müra liba akang. Hütsü abalanü mah nguchi asi khüdu ihsanü tikehnung. Chenge nguchi asi khüdu tikehba tsü ije kongla züdu nyümong ako ije ninglang yanglibaba nyümong chi asi khüdu ihsanü tikeh wonung. Asi khüdu la ihsa müta rangnung ko Tsingrangba yu tsünü ihsa te changdanyere. Ihsa nguchi nguyang lüpcho la ako ngunü nguchiba kang sangreba münga tashi mahkhanglang asurocho kang rore tashi binü ihsa müküpnü government nguchi tsalenge NGO nguchibaba tsalenge Tsingrangba tikehba nguchi shitsa phale nguchi langbaba palunü mürucho akang linung Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang tu jiyecho licho hütsü aichi müküpnü nguchiko ako adela ihsa hütsüri apüm lanü akyashang ngubeko. Akyashang ngubeba adela shizi alongdi müleko shelinü pümnungba nengdang mah. Tanye hila turü tsüdi langnürü tsüdi Tsingrangba yunü yoba tsü Khrista dela yutila ala tu asi kangchinü Khrista te tse khanglang ihsa khodesü mükya mükhepü ala atsa yau shangnung ala akünyangu ala müya müra ala amuanung la Abüdongba Jisu Khrista te künyang würeko ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hila Bible la shinge asi khütang sinung ako yoba tsü tsuzarü nümüsunung tsuzarü suchehnung ade shiba ziba ko yorüba mah. Tanye nü amnü jingdang la amnü si ala sisohnung Abüdongba Jisu Khrista-nü Khrista chah chingkeh liba akang tila shiziba ala akünyangu ako hiba amnü singtse tsü nü chahnü tsunge mütsukang asi surorüti nengdang tsuzarüti shümtsurüti nengdang sidu sisohnung eko ako khütang tsitsa yo lile. Tunüo Johan 15 arü 5 la khode ihsanü thingrünang khode Abüdongba Jisu Khrista chah sürünü chingkeh lirünang arüla hiba arü chah chingkeh lirütila khodesü müsütanung mümükunung tanye asi khütango sinunge Khrista chah chingkeh lirü akang la asi sidu sinung ko hiba amnü amüsa asi khüi Bible la yo liro nü chahnü sinung ako hütsüba asi tsü shümtsurü chi tsunge mütsukang sisohnung Abüdongba-nü khütang tsitsa ihsa te yo lile. Singdong khüdu adüzü ihsanü khüdubi lümthingnung singdong khüdu chah ihsa nyitsarütinü nonü kekete aiha amülala kyanü jüre ako hütsü pehjüba doctor nurse nü ro mürümti jü asusu kyana jüba khanglang aiha amülala ke khonü pehjüba tsirü. Tange along minung ke, mahkhang along rinung ke, chonu khüdu anyüh asang müyü tsü ko ihsanü hütsüba singdong tsü wüko thingde tsü, ajang jangnü singdong apu asu ko apu chahnü jüroba achila tsünü iha khüi kyokoba liro, hütsü te tsünü tsuketa pü, münaketa sohpü, khüdang tsü ziyachoba ihsanü lede ngure. Ihsanü le müsa müsa kyana jüro, tange apu jangjang tsü münatinü khüi asu liro, khüi achi liro, hütsüba tsünü münati pehjüre, ako ihsanü khüdang tsitsa singdong chahnü atazü ngure. Aparü jangjang tsü müküpnü Abüdongba-nü jüba amnü amüsa tsünü ihsa aparü jangjang tsü müküpnü akang liwüba. Abüdongba ninglang nohlüm atsa khyaba. Ashirü, alümjing nyitsarü singdong khüdu kyo tsüdare. Chünye limih khonü müyü thing müthehchade, atsangyangnü jingpehko, alongdi müliba, khaulang la khüdang tsaya tsirü roh-i, tange khaulang la atsangyangnü jingpehpü, amünyinü jingpehpü, along müzinü jingpehpü, khüta mütsa surola, adrong longri tra pamaling lümdanü tseyale, Hütsü, hiba bekhyah, singdong, apu jangjang tsü, apu achinü, münaketa nü, kyangjücho kyonü, nü tsü yangtsa külüprü, ako, nü tsü atbachi jürü, müyurüti nengdang, amüitsurü nengdang, shümtsurü tsuzarü nengdang, asisurorü nengdang. Nü tsü müi atsa khüdu kyo, chünye, ashirü, ashilarüti, langnürü atsati, Abüdongba-nü nü khyang hiba tase tsü jü lile. Alilanü, asu, zingkehnü, ako, ajangjangnü singdong lanü, achi chüro, adong apüm khüdang tsü müyü mürü sohcho kyo. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü tsü hütsü kyo, nü chahnü pochehba. Amüwanung, nü chahnü pochehba, kinadong atsa tsünü, asisurorü nengdang. Ala künyang ataza atsa kyo, arüh shizi koma bala, Abüdongba-nü hita shi arüh ta arüh hung müwajünung tsü, apu chah hütsüba asisi le he, apu chah hütsüba amüwanung tsü kele he ko. Müyurüti apümnü nü chahnü amüwanung khyücho khyünung tsü, Tsingrangba-nü, nü akang hütsü kyo lisohnyüre. Chünye, nü shiko, adela alongdi mühle, tase müzeko khanglang sheli, linungba mah, tange nü tsü nübi akang nengdang, kukhi nengdang, amülung nengdang, akyangjürü atsa, lümlong chikhirü atsa, tsünung tsüdale. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü lümjing yoba jüba tsü, hita du lümjing yoba jürüba mah. Abüdongba-nü, nü kutsüp yoba jüba tsü, hita du yoba jürüba mah. Ta Abüdongba Jisu Khrista nengdang, aronung shang ta shila, nü khunü, hiba yuse atsa tsü bimüchisohnung tsü. Ade, asisurorüti te, ai, nührü turü jümürü, nührü hung atra, yukheh, thap yong ho, ko yode. Tsuzarü adrongnü müyochehnung. Tange nü lala yochehnung. Ako hütsü bimüchinungba. Tsuzarü shümtsurü te hütsüba yuse atsa tsü bimüchinungba nengdang. Tsingrangba-nü nü hita shi müire ko nünü bimüchi tsinyunung nengdang. Chünye nü tsü ying te king yoba jüre ko Tsingrangba yula khüdang tsitsa yonü lile. Hütsüko, nü müling shizi, khanglang sheli kula, pümbenungba, tase müze adela alongdi mühle, nyitsarünü itsü mütsada, ako shelinung nengdang mah, tange nü tsü nübi akang, kukhiti nengdang, amülung nengdang, müi atsa khüdu kyo, akang linung, tsüdale, ko, Abüdongba yunü, ihsa apüm te, tsüchire. Chünye nü atachehcho hon kyo, chünye nü khüdubinü, atekehcho ali atsa kyo, khüdubinü, Abüdongba jingte atingting, yutila, anüla, lüpchola, Abüdongba-nü, khenyeba, nguchi atsa nguchi, chünye tashi nü kutsüp yoba jole. Sangtam limih la, ashirü ashilarüti khütoi, kang nyüre kyure, tsijongnü liro. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ala khakujüjo. Ihsa asisurorütinü, arüh tronung, arüh thade thsanung, khütang ade king. Tunüo Sangtamrü, hiri ashirü, ashilarüti, kang tsijongnyo libati, arüh khunü, ihsa Sangtam li tsü, norochoe, khakamrochoe, chünye ihsanü, arüh mümüi khanglang. Ihsa amüwanung mülinung. Arüh tsü ihsa tongdi atsa kyo, tsiphung atsa kyo, ihsanü jingring jo, dangkhidangnang kutsap chingjo, müi mütsamnung atsata ko atsalang. Sangtamrü kukhidi khütoi la. Kang rore lanü dikehpü amilang chi, chi chungyo, turü khütoi müwajo ade kupüm liro. Ako nünü rüku yaro. Hiba yu yuchirüti apüm te kichire, Abüdongba yunü. Nüu ko nüta müinü, nührü langnürü nührü turü hütsüri nyi khyako. Hütsüri khüdubinü adela zümpü alongdi müli, sami achichi mütsa, nü müta ko libati tsünü tu. Ihsa limih khümki khümcho noro chonung. Nünü arüh müi mütsamba tsü, Sangtamrü müi mütsamrünung nü. Nünü kula sünü müngu ko arüh troba tsü, arüh khyariba tsü, arüh shariba tsü, Sangtamrü sharirübai ko. Shizi ko, chanyirünung adela, ako tabe jana. Atsauba arühnü tu tsungero hütsü tapting. Limih la, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hita shidu, nü khyang kutsap yoba janungnung. Yo chongi, Abüdongba Jisu Khrista ningla, hiri turü atsati müinü. Afala shizinge, afala tase müzenge, amnala ala müya müra, akang asi. Amnü asila, Abüdongba Jisu Khrista jingte künyangnü dikehbanung, changenü, ihsanü athongcheh kyonung. Hila ashirü ashilarüti, turü atsati, langnürü atsati, nü shiko, ako khanglang sheli, adela ihnü tu münguchiche, amülungnü ipehjü ko nünü talam. Abüdongba Jisu Khrista jingte nü nguchi atsa ko tesü rang müyo pache. Abüdongba Tsingrangba chah tingkeng, abi te shangrü tsang ako nü nguchi asi dikeng. Choyo yu khüdu, nührü azibarütinü atsau müdhele ako ihsa asi surorütinü sü hile te lümke, along minungke lümchere. Choyo yu la hita yo lile. Nobody can go back and start the new beginning, but everyone can start today and make a new ending. Ako yonü lile. Hiba yu hi khüdubinü amüsap ko atsa. Sünüsü, khuji cholang thali vapa asi kangnü mükalapche sünüsü, khuji cho nengdang. Asi kang mükalapche. Tange nyepa müipinü, achangka lang asi khüdu kalappa changka vanungba tsü. Kalapchele, dikehchele, ako yonü lile. Nobody can go back and start a new beginning. Sünüsü alang akhuji cho yoza vapa asi kangnü müdikehche, ihsa shi pehko, ihsa lümjing pehko, but everyone can start today and make a new ending. Tange nyepa müipinü, achangka tsa sonung shulüm asi dikehnü changka bai, ako yonü lile, hiba choyo yu hi amüla. Tu khuji ko, thezade, lazade, nü taseze lide, nünü tu nguchi ko, hütsü shitüm khütang mükap nguchi ako nguko, alimih bekhu vo noro ko, ako nü adela akyasha ngu beko. Nünü chanye, limih nengdang tu münguchiche nung kole. Nünü chanye, amülung nengdang tu münguchiche nung kole. Nü tsü amülung nü mükhirang nung kole. Tange, Abüdongba Jisu Khrista ningla, chanye tinü dikehba nünü, atsa khüdu changka vanung shulüm, asi khüdu dikehnung, ako hütsü changka vonung. Adikeh avüm tsü khütang atongte, tange achangkaba tsü atongte uba. Azade khütang yocho münyi lichoba. Aya, nguchila yade la khütang yongkha yong mütsa licho khali. Nguchila nü retire thsaba akyasha nguba la hitoi tsa pehkonung. Khütang yocho nyi, Abüdongba müdhe, adela, akola nguchila yade sala ashibülung mümükap. Akola nguchi yade sala hitoi mücha tu mücha yong mütsa licho khali. Nguchila nü retire thsaba khanglang la, amülichi amüla nguba, adela ashibülung hitoi mükap, lüpcho la nola mütsa kyo, amülung hitoi müi. Abüdongba Jisu Khrista jingring tro, khüdubinü asi kangchinü, changka nung thsaleba, hiba yukhe tsü atsau. Abüdongba nü hütsüroi lisohnyere, turü atsati. Jisu zade, abi nyümong yere thsade, adikehcho khüdu Bible la yolile, ako hiba Bible khinü, ihnü, hütsülanü, bekya khikya thali kyonü, changda hiba yu, changka ronyere. Luke shadi akhi 2, Luke shadi akhi 2, Luke chapter 2, verses 25. Arüh 25 la tsünü hiroh-i khinung. Hi Jisu suroba abi nyümong yere lide tikehchoba. Hütsü shikhe la nyüh khüdu anengnü Simon Jerusalem la licho. Abi amüsarü Tsingrangba jingring tarü nyüh khüdu ko Israel khümchosohnung mükhyah ying licho. Amnü amüsa abi chah licho. Ko abinü Abüdongba anyingchocho, Messiah tsü müngude la müsünung-e pü abi te nyingchocho. Amnünü Simon amübü kuyang nowücho, khode turünü azarü Jisu tsü amübü kulang yuzeng yangthsa roh-i abi nengdang nguchinung norocho. Simon-nü azarü tsü akheh la wüpcho ko Tsingrangba khyang anengse jücho. Hütsülanü khijo wüde ajing ngunung bekhyah khümchonung shulüm arüh 36 tsü hiroh-i khere. Asher honglanü Phanuel tsulatü azikehlarü chomilarü khüdu anengnü Anah licho. Abükyü hingba kang 7 tu anite licho ko ade abükyü kang 84 ashilarü licho. Abükyünü khodesü amübü ku mübejücho ama tsingse kongnü dangkhidangnang Tsingrangba mübücho. Hi anyemüyangnung. Abüdongba Jisu Khrista suroba nyümong yere lide. Au Joseph ko ata Mary nyünü amübü kuyang abi müsachehsohnung shulüm Jisu Khrista akhunga tsü nowüde hila. Abüdongba Tsingrangba te anyingcho atsa khyako lirü nyüh khüdu anengnü Simon, ako ihsanü hila ade khi yuchiko. Nyüh anyüning ihsanü dangchi ade yuchiko. Ihsa turü Simon, ako ihsa jümülarü anah. Anyüh hi thela nyüh mah. Simon atrerü, anah khingkurü. Anyüh papa, kukhi papa lanü. Ta hiba yu asi azengtacho la, Luke anyüh la, anyüh nengdang yuzi atsa chonü lile. Anyüh hi nü kyo adela ashilarü ko ashire. Anyüh senior citizen nyitsarü khüdu khüdu. Ako anyüh chahnü ihsanü atüzü khürü nyichonung mükapnung. Simon aneng atüzü tsü, he who hears, he who listen, he who pay attention. Simon aneng atüzü, Tsingrangba yu nyinyerü, Tsingrangba yu nyichonyo tu lirü, Abüdongba-nü tu yonung, Abüdongba-nü tu khüta chotanung-o ko, hütsü attention, hütsü müsicho yingyachoba, aneng atüzü tsü hütsü Simon atüzü. Abüdongba Tsingrangba jingte nguchi atsa nguchinung adrong lile. Nguchi atsa apüm nünü nguchi roko. Ako hütsü apüm thambeko. Limih shutsa tase ze bekhyah prime time apüm khubeko. Adela thali müronung. Tange Abüdongba Jisu Khrista yu asi nyichonung. Abüdongba te asi shangrü thsanung. Abüdongba te lang asi la tsehnung. Ihsanü Simon chahnü nyichonung. Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Sürü ashirü ko azirü alümjing nyitsarünü Abüdongba yu mükhyaro. Simon atüzü Abüdongba yu nyinyerü, Abüdongba-nü tu chotanung-o ko longphinü yingba. Aneng atüzü sürü ashirü akangnü Abüdongba Jisu Khrista mükhyah nü lümro. Limih nguchi apüm khubeko adela iya Abüdongba Jisu Khrista du mükhyare. Limih nguchi apümnü ih pehjünung tange Abüdongba-nü khodesü ih müpehjünung epü sürünü yangchiro. Arüh nengdang akünyangnung ko amüwanung. Amünyinü adrongbinü te, ai, nü kyako pülümko, nü retire, atüzü nü kyashangnung bekhyah, tuepü nü hitoi, vali role ko müpa amüding rachirorü. Amünyinü nü te yonung. Nü tase müze mürang, nü tuepü hitoi, phamüling tsü amülung nengdang, lümthingrorü. Arüh bekhyah arüh nguchisohnga, nü le kyashang khüde tava, amünyinü adrongbi atsa tsü papa, nü yang müthehchanung. Adela, aparünü nü tronung mükohnung ko, ako nü nyekheh tsü parünü mütsatanung mado, amünyinü nü dela siking la hütsü chotanung. Nü kula du ya nü kyashang püm. Nü tsürü thsanung, nü tsangnü müko müro, phamüling dikehnung. Adrongbi amüko ngusohnung tsü, amünyinü lang papa lanü chotanung. Tangi Abüdongba Jisu Khrista-nü yongyaba tsü, jangnü püm ako Abüdongba yu tsü nyingre, Abüdongba chah chingke lingre. Johan 15 la yocho kyo, Khrista te chingke liba akang tsü, ala müya müra, ala alisu, ala singdong, tsünü zichehcho kyo, asi ala sicho kyo, Abüdongba yu sürünü, Simon roh-i, nyingyonü lümro, ako nyingyonü Abüdongba yangchiro, nü nengdang amüwanung. Anyüula, khode ihsanü Bible khicharo rünang, Simon tsü amüsarü thsachoe, ako yo lile. Ai, turü tsüti. Adila, nü kang rore amilang, ro beko. Kang adila karla chichung vanungba, chinungba, bekha chi beko. Nü ade, Abüdongba Jisu Khrista ningla, lüpcho müsacheba. Limih mübü müshi, limih mükya müra apüm, khuzi beko. Adila hütsüba bekha nyümong thali müronung. Tangi nü amüsarü khüdu, athrocherü khüdu, ashirü, alümjing khüdu binü ate kecho, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü nyekhe mükyareba, limih nü nü nyekhe mükyareba, nü chahnü yukhe asi tikehnü wü changa nungba, Abüdongba Tsingrangba-nü, nü thsadare, Simon roh-i, amüsarü khüdu khüdu thsa linü. Tu mülümnü, khüta shizi, roko, hütsü kyo ya tu pümnungba mah, tangi ala müsache, Khrista chingde, abi anyübiu rode. Abüdongba Tsingrangba yola, künyangnü, ninglang yanglila linung thsa arungnümba linü. Khode ihsanü asangula thingroro, Simon tsü, Tsingrangba jingring türü, thsachoe rübai. Ihsa yola, hiba yu nyichorü yola, Tsingrangba jingring türü turü langnürü khütoi liro. Bible la yo lile, nyitsarü adirü jingring türcho denü, Tsingrangba jingring türba tsü atsau. Nyitsarü to yacho denü, Abüdongba jingring tonü, abi yocho nyiba tsü adiwe. Ako, nengsekhi, tsi khüdu thüre kela, khütang tsi tsü yo lile. Nyitsarü khyang jingring tüjü ko yorüba mah. Tangi nyitsarü tenü, Abüdongba Tsingrangba, sününü akang ayong kang rore ko amilang chi. Ade, tase müde, alongdi, müliba bekha chinü, sününü shari roko, abi jingring trangre. Abi yocho nyingre, turü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista te aro tseba, akünyangnung amüwanung tsü hütsü, Simon-nü la, abi shizi rode, abinü Tsingrangba jingring türcho, ako Tsingrangba te aronü licho. Hila Simon-nü, ihnü, Messiah tsü müngude la, iya kang müsünunge ko, Abüdongba Tsingrangba te nyingcho ko, tsecho. Messiah müngude la, Jisu Khrista suronung liba tsü ihnü müngude la, ih müsünunge Abüdongba. Ihnü nüte yuchamreba Simon-nü la, yuchampa tsecho kunü. Jisu Khrista suroba nyümong yereu la, yujenü, Simon-nü rong ko mütsi, tangi au Josef ko ata Mary nyenü, hiba Jisu Khrista akhunga tsü wüpiba wünü. Amübükuh la Simon khyang jüchoe, ako yo lile ko. Nünü nyingchoba atsa. Ihnü khüta khüta ninglang yangli, müngude la ih akang müchangkanung. Nguchi atsa khüdu, ih asalang dusü, ih ade pension nguba, ih lümjingba dusü, ihnü lango khüdu, münguchide la, ihnü ih bekha tsü mükhu, tsisohnung epü, Simon roh-i, anyingcho atsa khyarü, turü atsa khyarü, mücharong yao. Turü tsüti, Simon-nü la, Abüdongba te nyingchocho, ako hütsü tikehcho. Luk anyüla, khütang tsi tsü trah lile, ako hütsü Tsingrangba yu ko tikehchoba yukheh. Khode ihsanü thali thingro, Simon tsü, amüsanü jinglichoe, ako yo lile. Amününü jingliba akang turü, nü limih nguchi apüm thümpa, adela tsuzarü nüsü nüte, nü khüde tawünü, kula tu pümnü, ihrünü tu hiroro, hütsü tu tsunü püm, ako yoyanung mado nüte. Akhang tuepü ade, münyi shitanung amünyi la, ating la, changka, limih tunang khüdu pupu taro, hütsüla sezenyo, lango khüdu, yukheh tunang khüdu paranyamba yukheh ro hütsüla sezenyo, lango amülong khüdu mütsa hütsüla sezenyo, hütsüba bekhyah nyümong tsü nü nengdang la khubeko, thali müronung adelanü Abüdongba Jisu Khrista nengla. Akang changka rode, ala müya müra. Abüdongba jingte tsehnung, akang asila linung, Abüdongba nengla, yuchoma tsü khyako tsehnung khütang atsa. Simon-nü khode Jisu Khrista ako au Josef ako atba Mary rocho, Jisu Khrista tsü akhenü wüpcho ako müwajüchoe ako yolile. Nü turü atsa, langnürü atsati. Nü tsü ade, tsuzarü shümtsurü asi surorü nengdang, amüwajürü atsa khüdu thsadale. Nü tsü arüh müwajürü, arüh alongdi mülipü lümthama phamülingnü liba ai. Hita hita thsachoko, hita hita thsareko nü. Ako lümdanü lichomi nünü solve thsajüba, arüh phamüling apüm hi troba. Yukheh mümüdheba lichomi nünü troba. Arüh lang mükohtseba lichomi hita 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 tsechonü hita thsareko, ako nünü yonung bekhyah. Müwajünungba, arüh müwajünung tsü. Nü chünye turü atsati. Nü ya apümnungba bekhyah mah ko ade. Limih müwajünungba, kukhi müwajünungba, nübi akang müwajünungba, alimih apüm müwajünungba. Amülung apüm müwajünungba. Nü khyang tase jolile, nü tsü amüwajürü khüdu. Abüdongba Jisu Khrista-nü kangsohnyüre. Anyüu la ihsanü adesü turü Fanuel tsulato chomilarü kang kyureba müya 84 years adila hütsü khütang lümjingko. Abükyü chomilarü ani sobeko ta abükyünü khüdubinü müsache akang ayung amübükuh la, hütsüba amübükuh la, abükyünü Abüdongba mübünü amütsingse dangkhidangnang fasting kyo, prayer and fasting. Abükyü akang lichoe rübai. Ashilarü kang kyureba müyanü, amübükuh la, khakhuchehcho tsüba tsü hita tu lama. Abüdongba Jisu Khrista-nü chünyeba, apüm tsünü ade, nü adela lümjingbeko, nü akang Khrista khyang khakhuchehchaba. Nyümong mükhu dangkhidangnang, nyümong mükhu Abüdongba te chota, nü tsehsohnyüre, anü kyonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü akang dangkhidangnang la bekhyah besohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista yang, khode nü wünungnang, Abüdongba-nü nü khyang rungnüm yoba jüba, jiye baba münga tsü khyüchonung tsü nü arungnümba linung tsüdale. Limih ato ta jiye mah, adela shang mülitanung ko lango nguchi mülitanung yochoba nünü mükohnung. Tange, Abüdongba Jisu Khrista chahnü ngunung liba, jiye nengdang la, nünü ade mükapnung bekhyah chiko. Abüdongba yanglila züdupa künyang longphinü licho du mah ba nü hiri jiye münga tsü ngunung. Limih nengse nengkong apüm khu tsibeko. Limihnü ko amülungnü nü mümüdhenung kohle, nü adela müngunung kohle, nü kubambe bathsanung kohle. Nü kümüdeo chünye ashibülung roba tsü ko chünye, nü khyang dangkhidangnang jüba tsü achangka thsanung kohle ta Abüdongba Jisu Khrista te, nünü akang asi chünye tsehnung tikehba tsünü, nü bekhyah khikya woyade, Abüdongba-nü nü sharipo, ninglang yanglinü küdunung tsü, Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung. Akong ase lila, yangse khose phamülingnü nü mütsehsohnung, Abüdongba rü kheh khümki pohki nü künyang wünung. Tsingrangba-nü nü khu amülung asi kangchehsohnyüre. Tsingrangba-nü nü khu kukhi nübi akang asi külüpchehsohnyüre. Abüdongba-nü chünye ashirü ashilarüti langnürü nührü akang nührü nyükhe thsadale. Rung. Abüdongba Jisu Khrista chah mürenung. Amnüla, ihsa akang, müya mürü tsehnung. Ih shiko, ih lümjingbeko adela alongdi müleko, palu jangjang thsanü. Alongdi müleko pümbeba ta thsa. Tange ih ade mihnü, amnüla la kang yere tue, amnüla la kang thanyang tue. Ih tase aze shasha, amnüla la ihnü lüpcho kohchele, Tsingrangba zehchola, ihnü apüm kohchele. Tu thsadaro, tu khüta trosohnyüro ko, limih nengdang, thsaze thsarü tsü, khüdu, thsasohnyüre, Abüdongba Jisu Khrista-nü. Hiroh-i, shizi rode, nü müya mürü, müsa mütanü, lüpchola, Abüdongba te yuje la, tsehba akang khüdu khüdu, thsasohnyüre. Nü chahnü, Abüdongba Jisu Khrista ala sanji he jisohnung tsü, hiri ashirü, hiri ashilarü, hiri langnürü atsatinü. Arüh shizi rode, ih khyüchoba, ih ninglang mükapnü amüwanung la, tsehro le he ko Khrista mii ala künyangnung tsü. Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nü khunü, nguchi atsa tikeh. Abüdongba yangli khode ronung-o ko dangkhidangnangnü. Abüdongba Jisu Khrista yola aro tsehre yola. Nüsü zehsohnyüre. Nü bekhyah khi khyah tu linung, nü longri talüm. Nü adela ashingulang tsehro pehko. Bekhyah khi khyah nü khyang yoba jüba. Langla tsü künyang longpinü. Abüdongba Jisu Khrista yola akoh ngu tsehnü. Abüdongba-nü nü müpehjünung. Limih tsutpu jüninü nü pehjünung. Nührü department-nü nü pehjüko, nü nengsen nü chobeba linung ko le kaka la khangtru müthingde la. Asi nguchila züdurütinü la, nü tu department la nguchichonang, hütsü mii nü chobeba linung. Tange change, akang kakat la, nü ningthra yo liba tsüla, Abüdongba-nü nü khodesü mümüchanung. Abüdongba Jisu Khrista, atroba khümki pohki, nü künyang. Amnüla, ala müya mürü, Abüdongba jingte, tase zenü, wünü, nü khyang yoba jüba. Khüichi ya atsauba liro, hütsü khyücho biba. Ninglang yanglila züdunung tsü, müküpnü he ko, hiba yu, khüdu khunü. Ihsa, ashibülungrüti te, ako hila, langnürü, ashirü, ashilarüti te, changdare, khütoinü, mükya müdümbaba la pümkonü, hiba yu nyichoko. Khütoinü, changetinü dikehba, akhu tsicho nengdang ihnü thali, müdikehcheh, asi mükülüpcheh, tange ihnü changanung nengdang, adesü asi khüdula ihnü changanung ko, hiba yu nyichoko, anyichorüti apüm Tsingrangba-nü ala, müwajang, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nünü lede müiliba, hila ashirü ko ashilarü, langnürüti, arüh limih shutsa la kyakheko, arüh adela limih nguchi, apüm thümpehko, tange arüh nengdang. Thalinü, amnüla asi kangchinü, müya mürünü tsehnung müküpde, nünü arüh shüring, nünü arüh langnang, nünü drongko, rükungta. Nguchiti apüm thüm ihrü za shotsi de, Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümchoroh-i du tsang. Amen.